Исаева Бажиханум Гьажидин руш 1940 лагьай йисан октябрдин садаз КцӀар райондин Эчехуьре дидедиз хьана. Ина юкьван мектеб акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз Къубадин медтехникумдик экечӀна. Техникум акьалтӀарна, Урусатдин Магадан вилаятдиз акъатна ва гьана кӀвалахал акъвазна. Са шумуд йисуз ана уьмуьр гьалай чӀаварикай Бажиханум Исаевади гуьгъуьнай "Кефердикай ихтилат" тӀвар алай улуб арадиз гъанай. Алай чӀавуз Сумгаит шегьерда уьмуьрзавай заридин къелемдикай идалай гуьгъуьниз "Зи гъед", "Хва кӀанзава ватандиз", "Муьгьуьббатдин рагъ" ва "Дамаха къелем" тӀварар алай улубарни хкатнава. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна Алам ТВ-дин нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи мугьман, гунугдин мугьман шаир Бажиханум Исаева я. Чун Бажиханум Исаевадин кӀвализ мугьман хьанва. ГьакӀни чахъ галаз къенин юкъуз Бажиханум Исаевадин туькӀуьрунрал рикӀ алай са мад са шаир Айваз муаллимни галаз атанва чун. Айваз муаллим, Бажиханум Исаева, чи нубатдин гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Рагъ атурай. Рагъ атурай. Бажиханум Исаева Эчехуьре дидедиз хьанва. Зун дуст Сеймур муаллимди квез Ириса лугьузва. О, Ириса. Вучиз? Бажиханум эцигнавайди тир. Бажиханум эцигай вахтунда атана кӀан гьа ама кӀелиз. Бажиханум лагьана къайиннадин тӀвар, зазу адаз эцигзавайди тир, гададин аялдиз. На вуч эцигнавайди. Жи дидедин лагьана, ву мугьман лагьана, Бажиханум лагьана, заз унсудан маса тӀвар авайди тир, рикӀ ацӀ лагьана, Ириса эцигзавайди. Ам документ уже гьазур хьанвай Бажиханум. Документда куьн Бажиханум хьана, вирида куьн хьана Ириса. Гьа, хи къала кьулухъ зи тӀвар хьана Ириса. Аки чна ваз Ириса ханум лугьун ман къе. Валлагь, Ириса ханум лагь къе. Ириса ханум лагь. Ириса ханум, куь уьмуьрдин са куьруь пай Магаданда фенва. Са муьжуьд йисаз мукьва вахт фена Магаданда. ГьикӀ куьн гьаниз акъатна? Чун Къасиман хва Азима галаз эвленмиш хьайила кьулухъ. Гьада гьаниз фена, килигайтӀа хъсан чка я, пул авай чка я. Хъсан ам я, хтана дидедиз лагьана ки, заз нахъера, за ина галаз хъфизва са лезги. Дидедин лагьана кьве бузурикӀ авазвайди я, свас авазвайди гьинал. ЯкӀ хьана гьа, эвелан вахтунин, куьгьне девирдин. Хъфейди, ма эвленмиш хьана гьа, эвленмиш хьайи пака юкъуз хъфейди. Магадандиз. Магадандиз. Гьана муьжуьд йисуз ахпа чна яшамишна. За гьана больницада медсестра кӀвалахна. Азимана гьана стройкада кӀвалахна. Шофер кӀвалахна гьана. Хъсан фена уьмуьр, гьахьтин вахтар, жаван вахтар тир, хъсан фена. Бес хтун икӀ хьана вуна? Хтун, валлагь, туниш чӀехи бубайри. Лагьана хъша, ватандиз хъша, са ана вуч авайди я, мекьи чка я, ана хьи аялрихъ кӀарабар жезвай туш, ана хьи аялар хастабур жезвайди я. ГьакӀ хьана чун хтана. Шиирар Магаданда авайбуру кхьизвани куьне? Тек-туьк кхьизва за, тек-туьк. Са шиир кхьана за гьана Магаданда. Кхьана зани адресни чин тийиз Махачкъаладин "Лезги газет" лагьана, Махачкъала, "Лезги газет" лагьана ракъана за. Са тӀимил вахтундилай кӀвалахдилай хкведи чӀавуз пуштуна са квитанция ава. Тамашад 7 манат пул хтанва заз Махачкъаладахъ. Гонорар. Гонорар. Са вахтара шиир кхьейибуруз гонорарар гузди. Квезни 7 манат хтанва ман гонорар, тӀимил туш ман са шиирдиз 7 манат, совет гьукуматди 7 манат еке пул тир. Заз Асеф Мегьман ихтилат авурди вичин сад лагьай ктаб акъатайла, уьшкуьз а ктаб тир. Гьа ктаб акъатайла вичи лагьана, гьа ктабдик лагьана тӀуьнар-хъунар авурдалай кьулухъ лагьана пианино къачурди лагьана. Пианинони пара багьа шей тир гьа чӀавуз. Гьа килигна гонорар гузвайди я ман. Гьизатда шиир кхьейида я гонорарни гузвач, я ктаб садан чапзавач, я ктаб къачузвай касни авач. Вучиз кхьизва шиирар? Халкьдиз фин патал, амукьун паталди. За кхьизвайди хьи, зун халкьдиз лезги чӀалал ктабар амукьрай, лезги чӀалал гафар амукьрай, лезги чӀалал манияр амукьрай. За халкьдиз кхьизвайди. ЧӀал квахь тавурай. ЧӀал квахь тавурай. Заз кӀандиш, заз пулни кӀандиш, заз затӀни кӀандиш, зун халкьди тикени ибуру къачуз зун ктабар кӀелрай. Эйваз муаллим, и Ириса ханумдин хъсан шииррикай сад кӀела кван халкьдиз чи. Эвел икӀ лугьуда, чуьнки кӀани тир Алам ТВ-диз килигзавайбур, вуч хъсан я къе чун Бажиханум бахадин гъенел, кӀвале, Яламада, Муьшкуьр чилел ацукьна, чин чинал, рикӀ-рикӀе, икьван иер са гунугдин мугьман я. Квез экуьн хийирар хьурай, играмибур. Элкъвена са вулкандиз, галтадра чун хъсандиз, хайи чӀалал, ватандиз салам гана шиир зи кӀвал къени хьуйла. Йиф аватрай цлалай, циф аватрай кьвалалай, куьн алатмир чӀалалай, улам гана шиир зи кӀвал къени хьуйла. Хъфидайла луж галаз, чӀехи рагъдин вар гатаз, атай касдиз хабар кьаз, Алам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. И шиир зи шиир тир, Бажиханум вахадин кӀвал къени хьуй. Играми килигзавайбур, куь кӀвал къени хьурай. ГьакӀни Алам ТВ-дин. Заз илифа шаирар мад, къведайла хуш хабар гваз ша. Зи зарул рикӀ хъхьурай шад, илгьам лугьур тавар гваз ша. Ша булахдал межлис кутан, пак ятарал хъен аватрай. Гьар камунал чи гелер тан, чӀал кӀанибур чав агатрай. АлатӀани часпар мекъвел, чи рикӀерал часпар тахьуй, ксуникай тахьурай гъвел, чи тахсирар чаз пар тахьуй, герек туш чаз начальникар. Азаддаказ къекъведа чун, кӀан хьайила жувахъ шеда, кӀан хьайила хъуьреда чун. Заз хвеши я хьи, къе чун Къуллат пелен гуьзел рушаз, чӀехи Асефа, Асеф Мегьмана лагьай гъезел рушаз, гъезел ханумдиз хуш хабар гваз, илгьам лугьур тавар гваз, адаз илифнава чун. И кардал пара хвеши я. Заз акӀ жезва хьи, Камран, къе са аяр гунуг арадал къведа, вучиз лагьайтӀа Бажиханум ваха кьилай кьилиз гьуьл я. За Бажиханум вахадивай пара чирна. Бажиханум ваха хъсан гъезелрин, пара аяр гъезелрин устад я. За адавай кхьиз чирна, за адавай, ада поэзиядин дегьнеда халкьдин руьгь къатканва, халкьдин гафар, лугьунар, афоризмияр, чӀалахъ хьунар. Вири ада и санятдин руьгь. Эйваз муаллим, за и Алам ТВ-диз килигзавайбуруз лугьун хьи, Ириса ханумдин эхирдай акъатнавай Дамах къелем тӀвар алай ктабдин редакторни Эйваз муаллим я. Гьакӏ хьайила Эйваз муаллимдиз Ириса ханумдин поэзия лап мукьвавай чизва. Гьакӏ хьайила, Эйваз муаллим, буюр, жуван хтайла. Заз лап пара кӏан хьайи шиирар авайди я. Ихьтин са кьиса авайди я, Аллагьди рагьметрай. Сари ханумсу Асаф Мегьманан патав лугьуда хьи, им мани хъсан хьана Асаф Мегьман, Сари ханумсу, о, адаз пис мани авай туш, Бажиханум вахадизни пис шиир авай туш. Устаддин къелемдикай, рикӀикай, руьгьдикай куьз жезвайди я. Дуру стӀалар куьз жезвайди я, михьи стӀалар куьз жезвайди я. Зи уьмуьрдихъ кутуна чарх, бубади зав рул вугана. Тахьун патал рекьера ярх, вичихъ галай тӀул вугана. Зун мектебдиз фин тавунмаз, бубад чирна заз къелем кьаз. Дидед чӀалал кхьиз, кӀелиз, Шагьдагъларин шикил чӀугваз, заманайрин цӀаяри куз, ухшар хьана вулкандиз рикӀ, жуваз ужуз тариф къачуз, таж эцигнач за кьилел тик. КӀватӀнач тӀани за девлет, вар, кӀвале рузи шадвал хьана, хурал кьуна бубадин тар, муьгьуьббатдин кӀвал хьана. Зи бубадиз бурж ама заз, заз хур ацӀай илгьам ганай, бахтавар я гьавиляй зун, чи шиирдихъ пай кутунай, галат тийиз шиир, гъезел, кхьида за хайи чӀалал, зав вуганвай бурж я эвел, заз авурай буржар гьалал. Бажиханум ваха, заз чиз, цун гьичӀадин юкьва авач, цун гьичӀадин буржарин вегьдеда викӀегьвилив атанва. Цуьне чаз хайи чӀал кӀанарнава. Эйваз малим. Са бере имкан ча, Ириса ханумди са кьве гаф лугьурай. Вун пара худина. Вун худина гьатза. Ириса ханум, къе чун Яламадиз атанва мугьманвилиз цуь кӀвализ, цуьн яз эсил Ичехрай тир чӀал виридаз хъсан чизва, анжах заз са шейни чида хьи, цуьн чӀехи бубаяр Яламада хьанва. Яламадал пир алай са Малла Агьмед лугьузва, гьамни Ириса ханумдин чӀехи бубайрикай я, Малла Агьмед. Ахпа Яламадин КцӀарай къверла станция лап тахьайтӀа къведай чкадални цуьн чӀехи бубайрин кӀвал хьана лагьана ван хьиз заз, Абубекир муаллимди ихтилатрайди я, вичиз вичин бубадивай ван хьиз лагьана, 18 лагьай йисариз Ялама пара акахьай чка тир, са патай мусаватар, са патай большевикар, са патай меньшевикар атана, гьабуру цуь бубадин кӀвализ цӀай ягъана кан лагьана ван хьиз заз. Квез гьахьтин информация авазва? Информация хьайиди я, жи бубадин кӀвал, ина гьи сятда Камила кӀвал эцигнавани, гьа гьанал кӀвал алай тир бубайрин. Гьанал магазин авай тир, туьквен, магазин, туьквен авай тир, Къадиран туьквен лугьуз. Къадиран туьквен. Къадир Москвадиз физ, Ирандиз физ, гьана шейэр гваз хквезвай тир. Ахпани хьиз лугьуниз гуьре жи бубадиз нафтадин разварар авай тир. Анал разварар аламани нафтадин? Алай тир. Вокзалдал алай тир, гьа. Гьа разварар Къадиран нафтадин ам я. Ну, абур девлетдин адалди, къанундалди, документални авуна, нафтадин разварарни авай тир, Къадиран нафтадин разварар авай. Ахпа атана на лагьайвал, и меньшевикар, большевикар, мицӀи ихьтинбур, ихьтинбур атайлахъди, цӀай яна абуру адаз, эрменийри яди лугьуда. Эрменийри яди лугьуда. Ни ягъанатӀа Аллагьдиз хъсан чида. Аллагьдиз хъсан чида, ни янавайди ятӀа гила, чаз, гьакӀ чаз чида. Ина куьч хьана хуьруьз хъфин хьана. Ахпа хъфена, дагълариз хуьруьз, геле гьаниз хъфена, абур цигада. Ичехриз. Ва инра ама машгъул са Ичехриз. ГьакӀ хьана хъфенвайди. ТахьайтӀа и Яламачияр тир, ибур Яламада, гьина кӀвал-югъ хьана, ам амани, пирни, чӀехи буба Агьмедрин, Малла Агьмедрин, а жи бубайрин пир я ама Малла Агьмед. Гьамиша ана инсан фекьи авай тир, рикӀел аматӀа ви, Яламада, чӀехи фекьи. Гьада лугьуди тир лагьана, амма Ичехривай Гьажи муаллимдин бубайринди я а пир. Гьада лугьуди лагьана гьада. Им ни лугьуз, Мирзе Мегьамеда тахьайтӀа Абдуллагьа лугьузвай тида. За вахт Абдуллагь лугьуз. Чуруб Абдуллагь я. Абдуллагь я. Абдуллагь, гьадан гъвечӀи стха Мирзе Мегьамед, хер вахтида гьа пирал мижевир хьана инсанар я. Гьа, гьа. ГьакӀ хьана. Ириса ханум, са ихьтин суални хьуй, цуьн вад стхадиз авай са вах я. Са вах я. Цуьн са девирда заз чиз Забит Ризванова туькӀуьрнавай РикӀин гаф кӀватӀалдани хьанва. ЧӀехи стхади райисполкомда кӀвалахзавай девирда, имиди кӀвалахзавай, гьа, имиди кӀвалахзавай девирда, ахпани хьизда, атана совет гьукуматди хийир-дуьа тагузвай са РикӀин гафдин са кӀватӀалда иштирак авун, амма викӀегьвал тӀалабзава кьулахъди. Гьелбетда, имидикай чинеба атана. Чинеба атана, хтана, КцӀара гьана хьана, чинеба хъфизва. Сумгъайтда къвезвани гьа береда, тахьайтӀа хуьряй къвезвани? Сумгъайтда. Ва ачӀузва хуьряй. Хуьряй къвезвайди. Сумгъайтда чун ахпа, амма гила са ихтилат хьайи кьван. Забит муаллим, ам хтана Абдуллагь муаллим лугьуз, Исаев Абдуллагь авайди, КцӀара муаллимвалзавай, хтана хуьруьз са сеферда, цвел башламишна шиир кхьин. Ида лагьана чун КцӀара лагьана цӀийиз РикӀин гаф лагьана кӀватӀал ахъа хьанва. Чун вири гьана кӀватӀ жезвайди я, чна гьана шиирар лугьузвайди я, чна гьана межлисар авайди я, ани чӀехидини Забит Ризванов я. Ихьтин заз ихтилатар ида. Са шиирни кӀелна ида вичи кхьенвай заз. КӀелайла ида зани лагьана Абдуллагьдиз, пагь, шиир кхьин, шиир лагьана за, зани кхьида са шиир. АцӀанва къе. Кхьухь ман лагьана. Зани кхьана са шиир, и Абдуллагьдив вугуда. Абур зи рикӀел аламач, абур заз амазни амач ама. Зани Абдуллагьдив вугуда, заз твах лугьуда за, гьа РикӀин гаф ана кӀела кван. Ида гваз хъфена и КцӀариз. Са арадилай жи са йикъарла адаз, жи гъенел са аял атана. Гьажи муаллим, Гьажи муаллим, бес КцӀарай чӀехибур атанва, ваз идарадиз эверзава. Жи тухвани, туха лугьудайди чна бубадиз. Жи тухвани фена идарадиз, фена хтана, ида чӀукьни ийизвачич. Вучди ятарди, вуч тушир, зан, садан чизвач. А жи недавай эхкани, жи Гьажи лагьана. Вучди я КцӀарай атанвай чӀехибур, вакай вуч сувар тир лагьана. Де лагьана Забит Ризванов лугьузва сад атанвай лагьана. Забит Ризван лугьузва лагьана, бес и руша садаз шиирар кхьиз хъсан кхьизва, дишегьли, сад лагьай дишегьли я, кхьизва шиир. Бес адаз машатмир, Гьажи муаллим, ам тур рекье хъсан, адаз кхьурай шиирар, ам атурай, ам къвез хъфирай КцӀариз, лугьудвай жи неда гуртни цӀай кьуна. Я Гьажи лагьана, а рушан вилик пад яхъ. Жи несилдихъ лагьана, твар акъудай лагьана, гьеле дишегьли авай туш лагьана. А рушан лагьана, вилик пад яхъ лагьана. Я гьакӀ лугьун гила авай вахт я, зазни пис хьана, зун акъвазна шиир кхьенач за. Мад кхьун хъувунач. Ахпани хьизда са вахтар алатай кьулухъди гъвечӀи радионар алайди я, цлал алай радионар. Гьа радиодиз Магьачкъаладай манийриз яб гудай чӀавуз, гьана лагьана хьи, гила чна лагьана, Эчехуьрегъ сад гила дикторди, вуж ятӀа гила диктор. Чин ийизвайди туш. Эчехуьрегъ лагьана, шаир, дишегьли лагьана, Бажиханум Исаевади чна са шиир кӀелзава лагьана. Цав яру. Гьам и ктабда авазва, а брошюра ктабда, Цав яру. Им кӀелна, церезал гьун, зун делихъ я, гьакӀ хвешила, хвешила, хвешила. Лувар акатна за. Чухъа, чухъа суьда зун къачал фейила, мед заз лугьуда, яру, вуч хьана лугьуда вун, са жуьре атана кӀела, де, не, зи шиир лугьуда за, адай кӀелна, Магьачкъаладин. Радиода. Радиода кӀелна лугьуда, гьадаз яб ганвайди я. Ма кеси, кеси, кткана ма чан бала. Ахир хъаниш зама. Ахпани хьизда зун КцӀариз къведай вахтунда атана Забит Ризван, гьа кӀватӀалдиз атана зун. Иштиракна за, хъфена, ну, гьана лагьайвал, абур акъатнавай. О заман ваз Забит муаллимдин чӀехивал аквазвани? Гьелбетда, Забит муаллимдин шиир кхьизвай са аялдиз гьана хуьруьз атана, бубадивай ихтияр къачуна, ихтияр къачуна. Гьадаз кхьиз гун, чӀал хуьн гъана. ЧӀал хуьн, ада еке зи тар. Бес РикӀин гаф, гьелбетда, Магаданда кхьена, ижаза ман ила, буюр, буюр, Магаданда, Рахазвайди куьн я. Чахъ яб кузвани, де чӀал. Магаданда хтана зун, зав са тӀимил кьван шиирар гвай. Гьана кхьена, гьана ибурукай кхьенвай. Ана куьгьне вокзал авайди са аскӀан, са мертебади. Ракьун рекьин вокзал. Ва и КцӀар, Гьа, КцӀарин вокзал, гьа. Ма заз Магаданда лагьай хьиз. Ва Магаданда хтанва чун отпускадиз. Хтайла вахтунда кӀанзава хьи шиир кхьиз, кӀанзава и Забит, рикӀи ялзава, кӀанзава, кӀанзава. И жув кхьенва абурни кьуна, къведа зун и и вокзалдин кьулухъ галай кӀваларни, пара яргъа авачир. Чидиш кӀвал, чидиш вични гьа гьана авай кабинетда зунни фена. Гьа, халкьдин туькӀуьрунрай кӀвале, Гьа, гьа. ТуькӀуьрунрай кӀвале. Гьа, гьа. Гьани затана зун, гьанани инсанарни пара авай, зани зи шиирар вугана. Адаз къалурна Забит Ризваназ. И жув Забит Ризваназ килигай кьер хваяр гьана. Регъуьнни ийизвайди чан бала, жувазни ийизвайди туш. Гадаяр лагьана, цакьна килигай кьер хваяр лагьана. Магаданда дишегьлидилани кхьена лагьана. Шиирар гваз хквезва лагьана, чун абур хьиз цакьна лагьана. Ада заз лагьана, Лезги Няметани гьана авайди я. Зун лагьана, Нямет жи хуьряй я эхир лагьана за. Гьамни Мурасрикани я, гьамни Мурасрикани я. Зун кӀан-кӀана адахъ. Лезги Няметахъ. Лезги Няметахъ. Жи хуьруьз хкведа ама, садикадай катуз. Аяларни галаз дагъ ам я, хталахъди зун гьадан патав. Чан бала, регъуьвили чӀурна, вири чӀурнава абур. Регъуьвили чӀурна. Регъуьвили кичӀела, Айишади хъсан гьуьрмет, ада хъсан къаршиламишда. Йикъара Айиша ханум патав фенвай тир чун, саламар лугьузвай тир. Чухсагъул я, сефер Аллагьди рехъ гайитӀа, чун галазни фин чун Айиша ханум патав. Аллагьди галкӀарай. Ахпани хьиз, ада дуьз я, ада са цӀар дуьз ратуш. Лезги Няметан. Лезги Няметан. Вахкайди за кӀвалах хъийила лагьана. Жува дуьзар хъийила лагьана. КӀвалах лагьана. Идал кӀвалах ала. Хъфиз гьам дуьзар хъфиз, Нямет муаллимдин патав хъфиз, игили дуьз жезва, кӀвалах хъийиз мад са кӀус кьван лугьуз. Ахпа абур КцӀариз куьч хьана. Чун Сумгайтдиз хтана. И Къасиман хва Азима, вахъди зун, хъфин чун адан патав лагьайдахъди, Нямет муаллимдин шиирар гваз. Ада галаз хкведи зун. Зарифани къведи, ба Зарифа чна Къубадиз тухвана, чун гьана Сумгайтдиз хъфиди. Зун эсил муаллим, зун эсил муаллим ам хьанвайди. Асе ама Лезги Нямет. Лезги Нямет, гьа, ама Айишани, ибур. Зун лезги чӀалал лугьузвайди я шакурт шагирддиз. Зун гьадан шакурт хьанвайди. Лезги Няметан. Аллагьди рагьметрай. Аллагьди рагьметрай. Заз и шиирдин, заз и адан рекье тунвайди, зун муаллим хьанвайди Лезги Нямет я. Аллагьди сефер чна Лезги Няметакай гунуг гьазурна, Айиша ханум галазни ихтилатарна, квекайни ихтилатар хьана анал. Гила къведай йис Аллагьди рехъ гайитӀа, Лезги Няметан 80 яш, 90. 90. 90 сан юбилей жезвайвал я. Гила и пандемияр алатайтӀа, чна еке мярекат кьиле тухуда Аллагьди рехъ гайитӀа. Аллагьди галкӀарай, Аллагьди рехъ гуй. Играми жи Алам ТВ-диз килигзавайбур, квез са шейни лугьун кӀанзава. Чаз Ириса ханумдин юбилейдин йис тир. Чна жи программадик кутунвай тир мярекат Бакуда Решид Бейбудов тӀварунихъ галай мани театрда кьиле тухудалди чкайни къачуна вири хьанвай тир. Ахпани хьизда кӀани хьи, пандемияди чаз гьа мярекат тухуда имкан ганиша. Аллагьди кьисмет авуртӀа, гьеле мадни мярекатар ийиз гьеле ихтияр гузвач, гьеле хьи гузвач, вацра август садалди чаз абур амазма, ясакьар амазма, а ясакьар къахчундалди кьулухъ чна жи мярекатар кьил кутан хъийида. Гьеле хьи чна жи ихтилатар телеканалдин куьмекдалди, интернетдин куьмекдалди жи килигзавайбуру агакьарда. Эйваз муаллим, за квез векъена цӀанва, ваз рахаз кӀан, хала, хала Ирис ханум. Лезги Няметакай. Лагь. Лезги Нямета, адаз газетдиз Къизил къусар, Къизил къусар авайди я ман, адан редакторни тир Багьадир Къачабегов. Аллагьди рагьметрай адаз, ада рикӀ куди тир и лезги адахъ. Хъсан эдебиятдихъ. Эдебиятдихъ. Шииратдихъ. Жи шиир акъудна адан, лезгияр лагьана шиир са икӀа и патан, за гумазма а газет. Ахпа и патани зун Перизада шиир акъудна газетдиз. И исятда мани кхьенвай Перизада шиир. Ам адан Перизада. Ва стик хьана Перизада. Исаевади гафариз Перизада мани кхьенвайди. Магьира Ширинова. Магьира Ширинова. Ам лап гьалтӀа адаз шумуд лагьай йисариз. Газет, Перизада я пара. Перизада пара кхьенва, ма кицуна. Пара кхьенва, Перизадакай, Перизадакай пара кхьенва. Ахпа иншуз акъудайла хьи, идаз башламишна сеперар ганва, гьина ганватӀа. Тади ганва, тади ганва, лагьанва хьи, ибур гонорардикай мягьрум ая. Мягьрум ая. И чӀавуз заз Лезги Нямета лагьана хьи, ви тӀварни лагьана, чӀулав списокда гьатнавай галана. Зун къвалав хьанва. Зун къвалав хьанва лугьуз. Бес вазни эверайтӀа, вазни эверин мумкин я, вазни эверайтӀа, на лагьма Перизада я ман, вуша кьван Перизада жи халкьдин мани я ман, Перизада. За яр лугьуз эверайла Перизада гьай лагьана, гъилер туна зи гарданда, зи рикӀ хузвай цӀай лагьана. Акунач заз и дуьньядал вав гекъигдай тай лагьана, къачу жуваз зи темеррин нуьзуьрдикай Бажи ханум, баха къегьнайла яб гузвайди я са кӀанава. Хъсан лагьана, Сумгайтда Гьазим халуди гъана КцӀариз, са кӀин кафини, Лезги Нямета патав шиирар кӀелна, хъфизва. Хъфизва, хъфизва. Чан сагъ хьуй, касни. Хъфизва, хъфизва. Чи къазелри арада вурда, аяр къазелни гьана. Гьадаз кхьенва къазел ава. Ви хатурда ацагъдач за, заз кӀаниди лагьай гада. Регъуьз кичӀез агатна заз, цуькверин кӀунчӀ вугай гада. Лагь, ви чанда вуч аватӀа, жавабар гуз гьазур я зун. Чин къекъифна, ван зурзуна, гафни лугьуз тахьай гада. Зи чандана тӀал туна са лукьманривай дава тежер. КӀвачин кьилел чан гана за, зун вилерив хъвай гада. Ви гафарин лап ширинди, заз вун кӀан я лагьай гаф я. Юзурна на рикӀин симер, зун авай гьал кьатӀай гада. Муьгьуьббатдиз аку гьихьтин гьунар ава, Бажиханум, ваз уьмуьрди юлдаш хьана, вун мержинал тухвай гада. Аллагь. КӀелна хтахъ адалай кьулухъ камераман са пак къвезвай, икӀ эдин дайнада. Аллагь, чан сагъ хьурай. Бажиханум, са суал за ваз хгана кӀанзава. И шиирар, и рикӀе атана, рикӀел амукьзан, рикӀел атайла кхьин тавуртӀа, рикӀел алатзаван? Валлагь, за вуч лугьун, за кхьенвай шиирар. Куьне сятдин вадаз хвар атӀудзава, къарагъна, кухняда ацукьна, гьанал гьикӀ ибур, му гьикӀ къвезватӀа, кхьизва за. Дуьз ибур къарагъна. Эгер кхьин тавуртӀа, ам рикӀел алатзава? РикӀел алатзава. Анжах за кхьена кӀанзава ибур. Кхьена кӀан. РикӀел алатзава. Эвелан шаиррин хьиз, хуралай лугьуз чидиса. Ахпа къарагъда ибур сятдин цӀуд йис, за гьа гьанал кьуд-вад шиир кхьена къарагъда гьа адаз. Я, маса герен. Къвезва ман гьакӀа. Гьар къуз кхьизва гьакӀа? Къвен тийиз акъар жеда? Къвен тийиз акъарни жеда. Кхьиз тийиз жеда. Ацукьна кхьиз кӀанз. Варсаралди, са сарал кхьин тавуртӀа жеда. Сарал кхьин тавуртӀа вахтар. Ну, варсаралди ман, варсарал рикӀелни кӀан тийиз. Ацукьна кхьиз кӀанз, кхьиз тийиз жеда, бере жеда? Жеда, чӀавуз машгъул хьана кӀанзава ман, хъсан машгъул, атана и гаф. Адал гьавал кӀвалахна кӀанзава ман, кӀвалах хъувуна кӀанзава, гьа цӀар-цӀаринив агуд хъувуна кӀанзава, гьа акъуд хъийидай цӀар ава, арада акъудди габур ава. Ну, жезва ман шей, атайвал къвезвай туш, кӀвалахна кӀанзава ман. Заз са шейни хабар кьаз кӀанзава, заз ван хьуниз гуьре, чна къенин бадеди тӀвар кьуна хуьре, бадеди лагьана, абуруз гумир лагьана. Заз гьадавай ван хьана лагьай ихтилатар хьайиди я, хуьре килисайрин мягьле авай тир лагьана. Заз чна аялар тир чӀавузни чан бала лугьуди тир хьи, гьи патав гьавани килиса авай мягьледа. Ам гьи мягьле тир? Ам гьа мягьле я, исятда анал пир эцигиз, ам эцигиз кӀанзава. Миски? Миски эцигиз кӀанзава. Гьана гьамиша лугьуди тир хьи жинерри анал килисадалди. Лугьуди хьи жинеди, анал килисадалди лугьуди. Чун эвелни хашперизар тир лугьуди тир. И гьикӀ лугьуди тир, заз, зун нинеди, зуьруьята, зун хьи нинеди, бадеди. Чун эвелни хашперизар хьайиди лугьуди, чун эхирдал хашперизар хъжедиди. Им заз зун бадеди лагьанвай гаф. Мусурманвиляй вилик хьанва хьи. Мусурманвиляй чун хашперизар хьанва. Ингье, са шейни ве, и фамилия Исаева. Гьана къведачни? Ахпани лугьуди тир хьи нинеди жи. Заз гьамиша лугьуди, зун кас къадири лугьуди тир хьи лугьуди. Зуьруьят, ибур кӀелнава, эвелан абур кӀелнавайбур ман, эвелан дини абур кӀелнавайбур ман, сифте да. Зуьруьят лугьуди, а чна Иса пайгъамбардизни итаат гьикӀ лугьуда, итаатна кӀанзава. За вахт ахпа килисадикай чукӀур тавуна, гьадакай миски авуна абуру. Ахпа гьа мискини мукьвал рисалалди амайди я миски. Ахпа чкӀана гзаф, хуьре я килиса амач, я миски амач, я миски амач. Бажиханум, гила чна икӀ лагьана ман. Чна Эйваз муаллимди зи шиирар кӀелна. Вичини кӀелайтӀа хъсан я. Са шиир чуьнени кӀелайтӀа хъсан тир, дуьз лугьузва Эйваз муаллимди. Са шиир жуванбурукай. Хуралай чизтӀа, хуралай, тахьайтӀа, кӀела. Кьуьзуь хьана я, хуралай амукьзавач. Кьуьзуьвал хиве кьамир. Муькъвел фимир хиялдиз. Жи муьгъ я, Самур муьгъ. Муькъвел фимир хиялдиз. Муькъвел фимир хиялдиз, хиялдикай аш жедач. Суьруь хуьзвай чубандиз нацӀарикай ланш жедач. Бубадин гъен. Бубадин гъен дар хьана, дем амач кьуьл ийидай. Муькъверикай кьвал хьана, рекьер амач хъфидай. Ацукьнава пӀилийрин лужар муькъвен къваларал, эллер физва цацарай, арар алаз кьамарал. Хийирни шер какахьна, дидени хва къакъатна, агат тийиз садав сад, хъижез амач рикӀер шад. Муькъвел фимир хиялдиз, вун гъариб туш атанвай, чира бубад хва тир чӀал, гьар са девир кьатӀанвай. АкуртӀани ихьтин тӀал, чун садрани шедай туш, дуьнья битав амай кьван, дерди хтех жедай туш. Заз халкь ава, лезги я тӀвар. МичӀерин хур кьазунардай, луварар я цӀайлапанар, кӀвачерив чил зурзурардай, виждан михьи рехне квачир, тӀул гала кьам кӀир тийидай, хьайитӀани кӀарабар гъуьр, сир чарадаз чир тийидай. КӀанивилин дагъ кьамал хвей, Шарвилияр, Давудар я. Къванцин чинал тарих кхьей, чи веледрин умудар я. Виш йисарин хару гатай, кьилер гьеле саламат я. Цаварилай нур гваз атай, вацарилай аманат я. И нур фена виляй вилиз, рикӀяй рикӀиз ялав хьана, дидедин чӀал хвена дириз, мецерикай къилав хьана. Заз халкь ава, лезги я тӀвар, лигим хьанвай синерал тик, тӀуьнач масдан гъилелай тӀвар, хкаж тавур къуьнерал вик. Чан сагърай, Бажиханум. РикӀ сагърай. Ирис ханум. Са шиир кӀелдивена. ЦӀу шиирар я, цӀу шиирар. Ирис ханум, икӀ са чуьзунава. Заз чиз, и чи хуьре хура лирлияр лугьузвай бадеяр пара авайди са чӀавара. Зун жуван рикӀел алама, зун бадедизни лирлияр пара чизвайди. Зун жи бадейрин кӀвале чара хьана чпиз кӀвал эцигна куьч жедайла, зун бадед патав, бадедин бадед патав кумукьна маса кьве йис. Гьа береда зун рикӀел гьикӀ алама, и нянихъ кӀватӀ жезвайди къунши Зарият баде, Мелей баде, зи баде, ахпа Незда, са кьуд-вад бадеяр, эцигзавайди чхра, сада гъаларзавайди, сада рагъ гвайди. Мел тир, ма? Мел гьар нянихъ абур кӀватӀ жезвай, гьакӀ мел тушир, гьакӀ, гьар югъ нянихъ хьана, малар хпер динжарад лакъулух. Сада згъил кьазвайди, кӀватӀ жезвайди, къунши. Сада рагъуни исар михьдай, сада чхрадив гъал ийидай, сада хурхазвай, сада чхрадилай алудай, пуд пӀедака кӀентӀ ийизвайди. Акъуз акъуз ялна-ялна хтана дишегьлиярди. Исарни гъилелай гъайи хьуй, ялни ягъай хьуй. Гьабуру лирлияр лугьудай сятралди. Сада сад лагьана мицида, сад мицида, сад гьакӀ сятралди лирлияр лугьузвайди. Гьа мелер амач, санал ийидай кӀвалахар амач, колхоздин, гьайиф бригададин лирлияр. Гьабурукай са тӀимил кьабурза кхьена са мургасиз тухвана гьа чӀавуз. Амма абур гьакӀ квахьна фена. Гьам заз кӀвалахиди я, заз чи и суал чир хьанайтӀа. Жи Бажиханум нине, зи тӀвар эцигнава Бажиханум нинедиз. Ам чида адан а шиирар, чи хуьре авай, бада авай, ам вуша, ахпа лугьуд ам тад. Гьада, жи нед лугьуди тир ки, вичиз лугьудалди вичин къариди, я за маса къачур чепел, вазни кьурай гьихьтин къар, яб тагалахди вичи гьадаз, лугьудалди вичи са. Гьа, Бажиханум нине жи пара авайдалди гьа лирлияр гьадаз. Шиирар пара авайдалди. Гьаман абур рикӀел алама, тӀвар чидиш са зам, захъ палугьдаваз ада, вуж атама. Я, инже чехли Ибадаллагь. Ибадаллагь. Гьахьтин лирлияр чида. Гьада са сефер заз лагьана, чи Бажиханум нинедин шей абур я, ибур лирлияр я лугьуз. Авайди лугьузвайди лезгийриз пара хъсан ам хьанвайди, фольклор, абур хьанвайди. Фольклор, гьа чӀавуз, Эйваз малим, мел хьайи береда, гьа меле, меле, заз чида жи кӀвале мелер авайди эверна къад, цӀуд дишегьлидиз, гьа меле лугьуди. Гьахъ пасаз мад чиди хьи, чун, зун студентди, бад патакай колхоз кӀвалахрал фиди, помидориз яд гуз, вучда, ба фегьлети. Гьа чӀавуз гьана дишегьлийри лугьуди, иллаки тарак лугьудини сени туш, гьа помидорар тӀудамаз. Кьве жергер, кьве цӀийрик хьана ацӀузвайди, и патан лугьуди, а патан лугьуди. Чаз ахьтин лирлияр ава, Ирис ханум, завай хьайитӀа? Ава ман, ава, чехрани лилияр. Жува туькӀуьрнава? Ада гьана гьада авачни? Хва кӀанзава, гьада ава. Гьада ава. О, чехрани лилияр. Гьада ава. Абур жува кутӀунна абурун, тахьайтӀа ван хьана абурун? Гьа, ада халкьдин мецел ван хьана абурун, ма? Ван хьанва абур. РикӀел аламани абурукай сад лугьуз жезвани затӀ? Вун а пата, зун и пата. Зун секердан, зун а пата, вун и пата, арада авай мензил вуч тир? Чун кьвед сад-садаз кӀан хьайила, бубад тагун делил вуч тир? Эйваз муаллим, вазни авайди я лилияр? Са кьадар. Гьатна гьашкине, Магьира ханумди лагьана хьи, гьа ятӀа муаллимдиз кхьин патахъай лилияр, зан лугьузва яда, аваз махал ба яда хъсан. Ахпа икӀ хьу, гьакӀ хьана гьа Магьира бахтин гафуниз килигна. Кхьана са хейлин лилияр. Кхьана са кьадар гьа кхьана, ацукьиз са икӀиз кӀекъвей кьатӀана. Са кьадар хьана, хьана, хьана. Авайди я фольклор халкьдин. Гьар са шей хьун лазим я ктабдани, туькӀуьрунрани. Жи хуьре, игила амаша абур, жи хуьре, зун къе хьиз рикӀел алама чун аялар тир чӀавуз. Дискотека, игила дискотека лугьузва. КӀватӀ хьана, зуьрнеяр яд ибуна хьи чехр авайди. Зуьрне, далдам, амма далдам язвайди ван. Консерватория тир, ма саф мемани кернавай. Ада консерватория кӀватӀ тир. Дем жезвайди ма туширни? Куьчедин юкьвал, анал тӀалаб виняд фейила хьи. Гьа гьанал дем жезва, чун хвешил рекьизвайди хьи нянихъ дем, деминиз свад лугьуз. КӀвалахар куьтягьна, вирида малар, зар динжна. Галар гьа, разима. Мехъер авачиз дем жезвайди я, гьакӀ? ГьакӀ дем я, как, ин зягьтан дискотека лугьузвачни? Гьавурда гъун мазун, дем жезва. Гьама дем жезвайди. Гьар нянихъ дем жезвайди. Зуьрнечияр абур вири жи гадаяр къвезвайди гьабур гьанал, ягъазвайди рушари, гадари, купари, экесна, кьуьлерна, затӀна, чкӀанал ава, ишигъарнавай тушир. Иш, зун ван хьайитӀа. Авайди, им зун жув шагьид хьанвайди. Шагьид хьанвайди, зун рикӀ акъатнавайди хьи, мус нянихъ жезвайди я, деминиз фиди. Деминиз фиди, валлагь. Деминиз фиди, валлагь. Гьа, гьар нянихъ жезвайди, гьар нянихъ жеди, гьар нянихъ. Гатун бара я. Гьар нянихъ гатун. О, вар алай, дунал гьавал. Ишигъар авай тушир, гьарда вичин фонар кьазвайди, гьарда вичин, ифт фонарар авайди, шуьшедин фонарар. Шуьшедин симгалай. Шуьшед фонарар. Гьа, шуьшед фонарар гвайди виридав. Ицигна. Халкьдин руьгь хьана речпи. Гьар нянихъ, им къе хьиз зу рикӀел, зун фадлай хуьруьз хъфена шама ма я, за жув иштиракнава ма, гьа, адаз, дем авайди. Ахпа садни бахча ва хьанвайди я. Бахчадин муьдуьр аман хьанвайди я, бахчадин амани. И Низамийрин диде Фатима мичидик аваз. Гьама хьанвайди я. Зунни бахчада хьанвайди я. Колхоздик кӀвалахиз физвайди, колхоздиз. Совхозни ва. Колхоз кӀвалахал фин патахъай, аялар бахчадив вугана, ана идара авачни, гьизатда авай идара. Гьа гьана бахча авунвайди. Ахпа чун кьуна гьи жи мади, гьа, багълари цуьниз тухвана, къагъана, экъуьрна, несе, амач гила, гила са шейни амач. Ажуз авайди бахчани хьайиди жи хуьре. Аялрин бахча. И дем лугьузвай шей, има, эгер вири хуьрера хьанватӀа, за чиди ша, за жи хуьре хьанватӀа. Хуьре хьанватӀа. Халкьдин руьгь гьадав хуьзвай, ма я. КӀвалера демер авайди, кӀвалин демер. Ва за аялриз гьамиша кӀвалера ахъайзавайди хьи. Куьз, кӀвалин къенер. Ибур гатуз жеди, ма завай хьайитӀа. Гатуз, гатуз, гатуз. За аялриз гьамиша ахъайзавайди хьи, я балаяр, цуьниз зат дискотекаяр авани лугьузвайди. А чӀала дискотека тушир, дем лугьузвайди. Гьар нянихъди за жи адал, куьчедин юкьвал, дем лугьузвайди, чун вири жемят кӀватӀ хьана, аял, кьуьзуь, паб, мама кӀватӀ хьана, кьуьлерзавайди гьана. Гьа чӀавуз хъсан кьуьлердайбурни авайди, ма завай хьайитӀа. Кьуьлерзавайди ма гьа чӀала, кьуьзуь, репетиция ма гьа. Кецвайди ма кьуьлериз. Гьар нянихъ дем жезвайди. Эйваз муаллим, ви ада фикирда кьунвай шииррикай лагьана кӀанзавайди мазмунни? Фикирда вири ава. Ва вахтуниз тамашна, са кьве шиир кӀел хъена, ахпа чна Бажи ханумдихъ яб акал хъийин, адаз вичин рикӀе вуч ама лугьуз кӀанзавай жи Алам ТВ-дин килигзавайбуруз. Бажи ханум вахадин рехъ асул шаиррин рехъ я. Ада вири зегьметдин бегьер я. Са мус ятӀани, ахвар акуна лугьудани, гьикӀ ятӀани, са дагъдикай куьз жезвай стӀал туш, са къубу я, са булах я, са дурувал я, чешме я. Зи уьмуьрдиз кӀани вилер, стӀал-стӀал авахьай туш. Кьадардилай артух хьана, кьилелайни алахьай туш. Хуш мурадар кӀус-кӀус хьана, гъамарин пар ялна пара, зун чарадаз азаб гана, бахт ахъайиз алахьай туш. Заманадин гьахъ туширвал алатдалди эхна вири, къулан вацӀуз хвал лагьана лал кьубуйрик акахьай туш. Шад юкъузни, пис юкъузни, кьил датӀана кьуна цава, вилери пад къерехар хуьз гунагьрин цал сувагъай туш. Кьуьд атайла кьиферик физ, гад атайла лиферик физ, кӀвале туна маса гьава жув-жувалай алатай туш. Бажи ханум гьи уьлкведа, вилаятда хьайитӀани, дидевилин, шаирвилин тахтунилай аватай туш. Ибур лезги поэзиядин кьери гафар я. ТӀимил-тӀимил гьатзавай гафар я. И халкьдин мез, халкьдин руьгь, халкьдин рикӀ авай. Кьуьд атайла кьиферик физ, гад атайла лиферик физ, ибур ацукьна фикириз-фикириз туш, ибур, Шихжамал муаллимди са гаф авай, къуллугъчилал са шейни авач. Ибур халкь гунчай къвезвай, дамардай, руьгьдай къвезвай шейэр я. А руьгьни чехуьре къена мад я. Чун фадлай хъфизвач, чун заз са сефер къуллугъ пелел фейила, ана таригъаз Сулейман бадин хуьр акуна. Ацукьна чӀехи-чӀехи тема фордалди, белевай хуьр, виневай хуьр, чана чехи хуьр. Са хъсан мярекатар тир. Чан сагъ хьурай, буюр, Бажи ханум. Квез гила суал галачиз, жуван рикӀик галай, лугьуз кӀанзавай гафар аватӀа, жи Алам ТВ-ди килигзавайбуруз, буюр. Заз лугьуз кӀанзава хьи, зун рикӀелай гъалатӀ тавуна, къенин юкъуз, кьуна цуьне цуь, и къулукъади, ктабар, мици, абур атана, авай-авачир кьуна. Авай-авачир кьуна цуьне цвез. Зун патав атана, зун рикӀел гъана, зун руьгь шадарнавай, цуь чанар сагъ хьуй. Цвез цӀийи-цӀийи агалкьунар за арзу, тӀалабзава Аллагьдивай. Цуьн мадни вилик фирай, цуьн мадни чӀехи хьурай, цуьн мадни кьакьан хьурай. Цвез за гьа анжах гьим тӀалабзава. Жи халкь, лезги халкь сагърай. Цуьн лезги халкьдин кьулухъ галай чӀехибур абур я, вилик кьиле галай инсанар я. Цуьне, цуьн чан сагъ хьуй цуьн. Сагърай, Бажи ханум, Аллагь рази хьурай. Аллагь рази хьурай. Вири хьиз зун а дуьньядиз атайла, диде ваз за дердерикай рахайла, хайи велед вуж ятӀа чир тахьайла, и кьуьзуь паб вуж я лугьуз жузамир. Вун фидайла зун заралай атлас тир. Чина абур гьая авай са свас тир. ЧӀарар чӀулав, вилер хци алмас тир. Къе акурла, къегьерар къвез ишемир. Ваз акурвал иер амач крар зи, кьил квадарна какахьнава чӀунар зи, гъазаватри гваз хъфена гьунар зи. Зун акурла ви пӀузарар жакьвамир, на пӀузарар жакьвамир. Кан хуналди рамуз хьанач кӀелеяр, сая хьана алахьна зи дереяр, катна амач за шив гьалай береяр, агакьзамач са куьнивни чӀугвамир. Хабар кьуртӀа вуна завай архаяр, бубадин кӀвал абаднавай рухваяр, кьегьалвилив хуьзва чпин лезги тӀвар, суалар гуз амай гафар жузамир. Амай гафар жузамир. Чан сагърай. Чан сагърай. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, заз гила цвез лугьуз кӀанзава хьи, эгер цвез жи гунугрикай хуш къвезватӀа, лайк дуьгмедал илиса, хуш къвезвачтӀа дизлайкдал илиса. Жи гунугдиз подписка хьухь. Чна ийизвай крар вири жи халкь патал я, цуьн патал я, жи чӀал патал я. Идалди чаз жуван къенин гунугдин гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Цуьн сагъ, цуьн саламат. Пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Аллагь рази хьурай. Аллагь рази хьурай, цвез агалкьунар хьурай. Чан сагъ. Сад лагьайди чан сагъ хьурай. Кьвед лагьайди гьада кьулухъ.